Массане де дика хилда. Ма хоза я, черсашка хоза я, тхо Нальчике да. Кардиологический центр в Дубках. Ер поликлиника. Хьажал, из да. Из шестиэтажное здание. Из укхаза унахой водаж я стационар. Цу чу каст-каста хул тхо. Ерал хох бенаб сона. Шортта ба. Йоккха йиш из теплицаш лелаю. Так, цо бенаб сона ер, хӀанз аз дика ата, пакетика чу Ӏочубелла, морозилка чу Ӏочубулба. Дийцар доккха беркат, хоастам ба-кх хьона, Везан Даьла. Къахьегам дар ба ер, цо бала цӀенбаьннай ер. Ну, хӀаьта а чӀоагӀа Даьла къахетам ба-кх ер. АлхьамдулиллахӀ. Ерал хозар хьатӀабалар, алхьамдулиллахӀ, машааллахӀ. Рассада, массайола хӀама цар лелаю. Езачо Ӏоязъе мегаргья сона комментарий. Аз дӀаоарда мичахьа ба. Так, хьажал, ер хилар гой нах. Шоай безам бале, пласт хьае, заморозить де специально шоай пакеташца. Сона ер дукха тоъ бац. Цудухьа сона иштта мегаш ба ер. Дукха ха я ер аз иштта замораживать ду. ХӀанз морозильника Ӏочутасача хана хьона хӀама новкъа бац. Даьтта кӀолдацани чӀаьпилг деча хана. Картол деза дой, картол дой. Бе дац, хаза хьаарабаьккха, кусочек атта хьайоал, кӀезига кӀурса даьтта еттача хьона езаш йола. Дакъа хьадоаккхалу. И суп йой, зажарка йой, хьалнаха дика хов гӀо нах фу де деза. Но ер болаш хилча атта-кх хьона ер хьай цӀагӀа. ТӀаккха тха сога Дала аьннадале ер хургба. Дала мукъале сона ер хьакхухь. Цудухьа аз вӀалла кхоачаш бажа дӀахецкхир. Сона чӀоагӀа безкхир. Любой хьайжал чахьа мах сона хоза хетткхир. Селхана сайран цӀакхача кӀуйригаш я. Хьажал, бройлер кӀуйригаш таккхалчах. Шоаш Ӏоховшача, лампа кӀалара дӀайоллац. Ер жер мелли дай хьаейдайса. Кучинский валагӀарех. Да, хули венца тен йохки кутамаш. ХӀара дийнахьа яхкаде, яхкаш дик, дик породе, дик е. Ераш шетай, 35 кӀуриг. Е породах сона 35 тоъги. ТӀаккха сен эшар. Эйс хьайохтаги, хьал-хьалда. Ну, всё, сада делар вон хӀанз гӀирта. ХӀанз хьаарехкхийзар. Малахш даккхахьа чу ялар, хьажал, хьажал, хьажал. Сен ялар тӀа ухча хьал геттара у калтар иккха, оагӀур иккха. Хьили. Хьа, хьили. Дохкандра. Ераш иккха дик. Худдари. Хьождари ераш хьалмашт ху Даьла хетамца. Хьажал, тахан кутамаш боргӀал йоая, йини оах. Хьажал, шоай бедаргаш оаш шоаш кутамаш йоая, бедаргаш царна тӀера хьаяха, ун кутамаш. Алаш шоай кутамаш дӀатосса ма езац. ХӀа, зангуч, фу яха? Фу яха дог? Хьаяхьам, хьаяхьажла. Хьайван ял, ял хьасуп. Хьажал, иштта дӀатосса, бяхцар хоххо. Бедаргех микроэлемент. Сагел, зангуч, тӀобат. Юс муч хулит асо. Са бедаргех микроэлементаш ях, массайола хьа ца кутамаш дегӀа езаш йола хӀама йоал. Шоашта езар цар дӀаю. СогӀа яьннар да йолхьанка хьаийца, хьагуле ма езац цераш. Алгойша, укх сетка зад дӀадихьа яьлла таса дихьах. Е метте, укх тумарке тасац аз. Узара Астан дарс делхий вайна, хьал паргӀатта ераже у сахьташке, е бяхцар хоха согӀу ян, хӀамаже цӀагӀаре согӀу ян, хӀами азагӀанаш тӀатоси, тӀаккха хьаен, хьагули ма езац. Бедаргаш дӀа ма кхувс, цхьан метте Ӏаяхка. Шоай кутамаш яле. ЧӀоагӀа-чӀоагӀа еза шоай кутамаш, цар йоал витаминаш. Са бедаргех дукха витамин йоал царна. Хьо мичахьара ариккхар? Кхера мира ас София хашмил. Шмилёйчик, ер Ӏавош. Миччахь? Ладали бедац, хотбали бебац, хьо йист махалинга ер Ӏавош. Фу яха? Шмилёк. Шмилёйчик. Шмилёйчик. Кик вукху. Миц виню, миц вал хамяц. Гет бица шурелыч. Раскаш вал. Шурелыч, сискиш доц я. Дядаз цержим. ДӀахо, Дала яй, ам тох аз со хьо дерстам да. Хьа? Вали чу долхри, хьавали. Цун никъ дӀакъовла безац хьона, вали чу долхри, хьавали. Хьавали, лугги, хьавали. Хьавали. Хьавушми. Са хьамуду, унаш тхьалха лелхарг. Селхан Нальчикера цӀадоагӀаш чӀарий цапӀун докетта са, ер дийна хамп, барайтта зехкияни со, ер ийцта, бакъдар аьлча. Ер бен даца боалаш жа мискилг. Аз хичӀач балабар ер, хӀата белар кхер. Хьан бар хьежа магац. ХӀата вет лебболга ха хошта сиха белча. ДикагӀа хетар сона ер. Тиска ложка бе пазирушт. Обеда котам кхоула, сога хьалтӀа мей. Маьждигера чу воагӀаш кийча хургйолаш. Аз дуг теха котам дулхах я супик докетта. Аз оннагӀа азеги ер дукхи. Ер йохкутами, тӀаккха аз оннагӀа кхоулаги, тӀаккха суппиги. Дала эндали. Шун массане Ӏадика хийла, Дала доал долча, могаш-маьрша хилча везан Даьла. Массо бусалба сага. Так, лайкаш оттае, подписаться де, шо дика да, шо хоза да. Тха боргӀал Ӏехаш е даггара. Даггара Ӏехаш боргӀал е тха хьаьший, давай хьадувла яхаш. Кхы духьал тхо дац царна, хьаьший дика ба. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда.